वो किसो गांव में लाइनमैन साहब की गैंग आ गई। अरे तू बैठो बैठो कई मोबाइल चला रहे, यू कूलर ने फ्रिज हटा यहाँ से। क्यों भैया, कहो को? अरे गांव में लाइनमैन साहब की गैंग आ गई और अपना कने एक बत्ती कनेक्शन है और अपन कूलर और फ्रिज चला रिया। ले इनके धरवा जल्दी यार। हाँ, हाँ भैया, चलो। क्यों रे, कौन सा घर है जितेन का? अरे सर, वो आगे वाला। चल। Oh no! लेके उठा जल्दी, एक धर दा। हाँ भैया। अरे वो रसोई को सामान तो नहीं रहेगो जैसे ज्यादा बिल बने। अरे वो इंडक्शन और रहेगो यार। अरे भैया, पानी गर्म करने की राड भी यहीं रखी है। और कोई को सामान तो नहीं रहेगो? अरे ढोर, थारे इतनो बड़ो पंखो नी दिखो? अब तो नहीं है कईं। अरे साहब, यो घर है। अच्छा, ये है? हाँ। अरे बाप रे, म्हारे तो असो लगे लाइनमैन साहब आ गया। अरे, कोई घर में है क्या? हाँ, हाँ साहब, आ रियो। हाँ साहब, कुण है तम? हम? अरे, मेरे घर पे शादी है, तो हम है ना न्योते बांटते फिर रहे हैं। अरे जानवर, तुझे दिख नहीं रहा है कि इसके हाथ में डोरी है, इसके हाथ में इंडक्शन है? अरे, हम लाइनमैन है। अच्छा, तम लाइनमैन साहब है, तो साहब, तम म्हारा घरे कैसे आया? हम कैसे आए, अभी बताते हैं तेरे को। ये तेरा 15,000 रुपए का बिल हो गया है, तू जमा क्यों नहीं कर रिया है? 15,000 रुपए को बिल साहब म्हारो? साहब, म्हारे तम या बताओ, या बिजली बने काय से? अरे जानवर, तुझे इतना भी नहीं मालूम है कि बिजली काय से बनती है? अरे, बिजली पानी से बनती है, पानी से। अच्छा, बिजली पानी से बने है, तो साहब, म्हारो फिर घर को 1000-1000 रुपए महीना को बिल क्यों आए? जाने कईं या बिजली देसी घी से बनती होएगी। तेरा बिल इतना क्यों आ रहा है, हम बताते हैं तुझे। तेरे घर में तू फ्रिज, कूलर, हीटर, ये सब चला रहा है ना, इसलिए तेरा इतना बिल बन रहा है। अरे साहब, किने की तमसे कि मैं कूलर, फ्रिज, हीटर चलाऊं? अरे, तेरे ही गांव के किसी तेरे जलते बलते ने तेरी ये शिकायत करी है कि तू ये सब चला रहा है। अरे साहब, कई का जलता बलता ने म्हारी झूठी शिकायत कर दी। म्हारो एक बत्ती कनेक्शन है और एक बल्ब ही चलाऊं मैं, पंखो भी नी चलाऊं मैं। इतनी गर्मी में म्हारी कई हालत होती होगी, म्हारी मैं ही जानूं है। अरे, हम कैसे मान लें कि तू सिर्फ तेरे घर में एक ही बल्ब जलाता है? अरे, तेरे गांव के मंगू बा भी हमसे यही कह रहे थे कि मैं घर में सिर्फ एक ही बल्ब जलाता हूँ। जब हमने उनके घर में जांच करी ना, तो उनके घर में से ये इंडक्शन और डीपी पर से ये तार मिले। हम दोनों चीजें उनके घर से उठा लाए। तो ठीक है साहब, तमारे म्हार पे अगर विश्वास नहीं है नी, तो म्हारा घर में चल के देख लो। हाँ चल, वो तो हम देखेंगे ही सही। आओ साहब, देख लो। चलो रे, देखना कहीं डायरेक्ट तार तो नहीं डाल रखे इसने। आओ साहब। देख लो साहब। हाँ, देखेंगे ही सही। क्यों रे, इस गेट के पीछे क्या है? अरे सर, इधर तो बाथरूम है। हट अलग, मैं भी देखूं तेरा बाथरूम कैसा है। इधर तो कुछ भी नहीं है। कुछ भी नहीं है? अरे भैया, मैंने भाभी से बोल दी थी कि इना सामान होन को उना कमरा में खींच लीजो। अच्छा, थारी भाभी खींच ले गई? क्यों साहब, कईं मिल्यो हमारा कमरा में? अरे नहीं मिला यार कुछ भी। तेरे किसी जलते बलते ने ही झूठी शिकायत कर दी होगी यार। देखो तो सही यार, ये बिल्कुल सच बोल रहा था यार कि इसके पास एक बत्ती कनेक्शन है और सही में एक ही बल्ब जला रहा है ये तो। देखो साहब, म्हारी बात सही थी नी, पर तम या तो बता दो कि म्हारी शिकायत किने करी तमार से? देखो, वैसे तो हम किसी शिकायतकर्ता का नाम बताते नहीं हैं, पर उसने झूठी शिकायत करी है, इसलिए तुम्हें बता देते हैं हम। तुम्हारे गांव में कोई अजय नाम का लड़का है क्या? अच्छा साहब, अजय ने म्हारी शिकायत करी है। साहब, ओका बराबर तो म्हारा गांव में जलतो बलतो कोई है ही नी। साहब, तमारो यो बिल मैं अगला महीना में भर दूंगा कसे भी। अरे बाप रे, ने लाइनमैन साहब ने तो म्हारो नाम बता दियो यार कि मैंने शिकायत करी जितेन दा की। हाँ चलो ठीक ठीक, चलो रे। अरे साहब सुनो तो, उना अजय को कितनी बत्ती कनेक्शन है? उसका कनेक्शन अभी देख के बताता हूँ। अरे बाप रे, जितेन भाई म्हारा लाइट का कनेक्शन का बारे में क्या पूछ रिया यार? उसका कनेक्शन भी तुम्हारे ही जैसा एक बत्ती कनेक्शन ही है, और उसका महीने का 200 रुपये बिल ही आता है और बराबर भर रहा है वो तो। बस साहब, 200 रुपये महीना को बिल आए। अरे साहब, तमारे मालम भी है, ओका घर में कूलर है, फ्रिज है, और यो कईं ला, यो इंडक्शन भी है ओका घरे, और सिगड़ी भी है, ओका बाद भी साहब ओको 200 रुपये महीना को बिल आए। क्या बात कर रहा है? एक बत्ती कनेक्शन पे वो इतने सारे इलेक्ट्रिक सामान चला रहा है। अभी चल उसके घर पे लेके। अरे चलो साहब। अरे बाप रे, लाइनमैन साहब तो म्हारे ही घरे आ रिया है यार। अरे तम सब यहाँ कई बैठा है, अपना घर लाइनमैन साहब आ रिया है। चलो रे, साला दूसरों की शिकायत करता है और खुद इतने सारे सामान चला रहा है। अरे साहब, उनंग कां जाओ, ओको घर तो इनंग है। हाँ, चलो, चलो। लाइनमैन साहब आ रहे तो कई हो गयो? अरे, अपना घरे एक बत्ती कनेक्शन है और अपन कूलर, फ्रिज, हीटर सब चला रिया है। फटाफट अपना घर को तत्वो हेड़ के जगदीश दा का घर में धर दो। चलो। अरे साहब, जल्दी आओ, यो है अजय को घर। अरे, जल्दी निकाल लो यार, अभी तो कूलर भी धरनो। निकाल लो, जल्दी ले आओ। अरे, इतनी देर मत करो, लाइनमैन साहब आ जाएगा, जल्दी करो यार। ले आओ, इन्हें ले आओ। अरे, बस यहीं रख दो अब तुम। ये सब तो अब हम गाड़ी में भर ले जाएंगे। कई घूरे म्हारा आड़ी, जलता बलता, तूने म्हारी झूठी शिकायत करी थी नी, मैंने लाइनमैन साहब से थारी सही शिकायत कर दी है। कई सही शिकायत कर दी? लाइनमैन साहब, मैंने भी इनकी सही शिकायत करी थी। इनका घरे भी पूरो असा को असो ही तत्वो है, कूलर, फ्रिज, हीटर, पर कई मालम इनने कहाँ छिपा के रख दियो। तम इनका घरे एक बार और चेक करके आओ। एक बार फिर चेक करके आऊं इसके घर पे? अबे साले, चुप हो जा तू तो पहले। तेरा ये सामान पहले तो मैं जब्त करूंगा, फिर तेरा पंचनामा बनाकर कम से कम तुझ पे 20,000 रुपए का जुर्माना डालूंगा मैं। जाओ रे, गाड़ी लेके आओ, इसका ये सारा सामान लेके चलेंगे अपन। क्यों, कसी री, जलता बलता कहीं का?